Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ Nuɛr Online TV channel. Banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ. Report mɛ ɛ report mɛ bɛc bɛc kɛ tin kɔn tin ca̱r yɛn la̱t rɛy wec kɛ Yemen kɛ Libya, nɛy ti kɔn tin jäl kɛ rɛy yiër, nɛy ti la African ca la dɔ̱ tëëk, nɛy ti ŋuan ti ci li̱w, nɛy ti cop kɛ jɛn bakɛl wi̱cdɛ batdäk kɛ ri̱wdiɛn diaal ɛ wa kɛ ji̱ Africa, banɛ jɛ liŋ kɛ jɛ lɛr mɛ. Andamandun cäŋ kuɔth nyɛk mal ya nöŋ ruacni gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö dee kɔn ti kɔn la̱t kɛ röt dee kɔn kɛ liŋ. Te kɔn kɛ gaat ti ŋuan ti la jiɛn la kɛn wä kä Libya wä kä Europe, you know. Kä cikɛ gaat kɔn kä röt yɛn tekɛ thin ɛmɛnɛ gaat African ni tin kɔ̱kiɛn. So banɛ mi lɛr rɔɔd gua̱a̱th ɛn banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jɛ dit kä Nuɛr Online TV channel dee ri subscribe ku dee notification bell dee ri jɛ tuany kɛ jɔwädan ɛn dee kula lat gua̱a̱th dee ri cua mal a cupɛ kä ji̱. Banɛ mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔpdan ci tuɔɔk kɛ jɛ. Jɔw liŋ kɔn ɛmɛ kiɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ ɛ boat, you know, boat jɛn cɛ yak kɛ jɛn Sunday la pan, kä wa yiäkä kä Yemen, you know, nɔ. Cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 68 cɛ kɛ näk rɛy mɛndan mɛn ci tuɔɔk, you know, nɔ. Nɛy 68 kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛm ŋäc kɔnɛ. Riɛk mi cɛ nɛmɛ cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ ta̱a̱dan ɛn ci nɛy ti kɔn tin la jäl kɛ rɛy yiër, kiɛ nɛy ti kɔn tin wä kä Europe, you know, cɛ nɛy 68 cɛ kɛ näk rɛydiɛn. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa ɛn boat jäl nɛy ti ŋuan jäl kɛn kɛ ji̱dɛ. Boat ɛmɛni, jɛn kɛn gua̱thin kɔn ti la naath ɛ jiɛn bikɛ jiɛn kɛ böni wä kɛn kä Europe. Nɔnɔ. Nɛy jɛn bakɛl cikɛ li̱w, ɛnɔ, nɛy ti 74 a wa ŋot ɛ ka̱n kɛn ɛ jek. Nɛmɛ ɛ UN Migration Agency, ɛ kɛn lar mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛnɛ. Kɛn ni ci nɛy ti 68 cikɛ li̱w kɛn ni nɛy ti 74, you know, ti ci bath kiɛ kuackɛ gua̱thin kɔn tin cikɛ wä thi̱n. Mi liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn la riath la kɛn ɛ yiäk kɛ jɛ. La mi ci na jiɛn ci na wä kä Yemen, kɛ Yemen ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn la ti diaal la kɛn wä kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. La kɛn wä yɔ mi cikɛ wä yɔ, ɛn wi̱nɛ mi, bikɛ kulɛ wä däk piny. Nɔnɔ, gua̱a̱th ɛmɛ di yɛn nɛn kä yiër ɛmɛ bɛ jɛ nyuɔth yɛ. Nɛmɛ ni ɛ jɛn Yemen, ci mi nɛn jɛn ɛmɛni, nɔnɔ. Abyan Province Yemen, di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ la di diaal ɛ kɛn ɛ jɛn bi wä kɛ Djibouti, nɔnɔ. Kä muaŋ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la nɛy ti cop kɛ kur ti la ji̱ African la ka̱n nɛkɛ, nɛy tin kɔn tin jiɛn rɛy ko̱ri, tin bar rɔ̱diɛn kɛ kui̱ buath, nɔ, go̱o̱r kɛn ɔ dee kɛ hope dee kɛn lɛ wä jek rɛy wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn, te dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ lɛ wä ria̱ŋ thi̱n kiɛ dee rɔɔdɛ wä jɛ kuak thi̱n ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö la kɛn ɛ jiɛn. Mi cikɛ jiɛɛn, cikɛ ni wen wi̱nɛ mi dɔ̱ŋ bi raan bi rɔɔdɛ wä jɛ kuɛn bä wä cam, you know, ti diaal tɔ̱ni, kɛ ti la̱t kärɔ̱diɛn. A lɛt kärɔ̱diɛn ko̱di, a la Africa ca jek a la gua̱a̱th mi ti ko̱r in ŋuan ti kɛ thi̱n. So cuc na thi̱n. Na bi ŋuɛn ɔ bi jiɛɛn kɛ rɛy yiër bi wen wi̱nɛ mi. Jiɛɛn kɛ Ethiopia, jiɛɛn kɛ Eritrea, jiɛɛn kɛ Sudan, jiɛɛn kɛ South Sudan, jiɛɛn puɔ̱nydɛ bä kɛ Djibouti, jiɛɛn kɛ Nigeria, jiɛɛn kɛ Ghana, you know, nɔ, jiɛɛn kɛ Rwanda, anywhere around Africa, la jiɛn bi jiɛn bi wä kä ni, bi wä kɛ Yemen, kɛ bi kul wä kä Europe. Nɔnɔ, a la wä la na jiɛn bi na wä kɛ Gulf Arab countries, a la wi̱i̱ nɛn ti ti la wi̱i̱ ji̱ Arab kɛn la na wä kɛ kä mɔni, thilɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn bi na wä kɛ jɛ, then gɛr wä bi wä kɛ rɛ jiɛr, then bi rɔɔd kul wä jɛ gua̱a̱th bi wä kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ji̱n ɛ 68 cikɛ li̱w thi̱n, kɛ ni 74 ti kui̱ kɛ guäth kɔn ti kɛ thi̱n ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn mɛn da̱a̱n ci yak kiɛ bo̱o̱t da̱a̱n ci yak. Warɛ dɛ ti ji̱ Ethiopia ti cup kɛ 154 thi̱n. Ji̱ Ethiopia ti cup kɛ 154. 154 Ethiopian migrant tekɛ on board kɛ vessel da̱a̱n kapkɛ. Vessel mɔni ɛ bo̱o̱t, you know, jiɛn kɛn kä Ethiopia ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ, you know. Ala kɛn mi cikɛ jiɛn ro̱l Ethiopia bikɛ wä gua̱th mi bikɛn wä kɔt kɛ Djibouti, you know. Cik mi nɛn yɛn mɛni, mɛni ji̱ Libya bɔnɔ la kɛn jiɛn kɛ gua̱th mɔ bikɛ jiɛn bikɛ wä rɛy wecin wi̱nɛ mi. Mi wä kɔn liŋ gua̱th mɛ ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci riey ɛmɛ cɛ ya̱kä jɛ. Riey ɛ wa kap ni tin kɔn tin la ji̱ Ethiopia cɛ mɛn cia liŋ ni ti cup kɛ 154. Ti la Ethiopian migrant kɛn diaal. Ɛnɔnɔ. Mi cikɛ jiɛn ci wä kɛ Gulf of Aden kɛ Southern Yemen province, wä kɛ ka bian kɛ Sunday, ɛ lo Sunday ɛ pan. Cäŋ kä 3 kä pay 4, ruɔ̱n, cäŋ kä 3 kä pay 8, ruɔ̱n 2025. Ɛnɔnɔ, ɛ lo ɛ pan kɛ Sunday, jɛn gua̱dan wä riɛk wëë tuɔɔk thi̱n. Nɛ ti kɛ ji̱ Ethiopian ɛ kɛn i̱ ti kɔn tin jiɛn tin ca riɛk mɔ ca jɛ wä jek. Ɛnɔ, ɛ riɛk ɛmɛ jek kɛnɛ kɛ ta̱a̱dan ŋäc kɔn nɔ, ala wi̱i̱, ala ko na ba na rɔ din kɛ ko̱r, la lɛ la jiɛn dɔ̱ŋ bi opportunity bi lɛ wä jek wecdädiɛn, dhin bi rɔ bar wecdädiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw ku kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ wa kɛ Sunday ɛmɔ, kä Abdusattor Esoev, ram dan la head of International Organization kä Migration kä Yemen, cɛ jɔw lat ni ɣöö kɛn i̱ ti kɔn tin ci baburiɛn cɛ yak kiɛ ci bo̱o̱diɛn cɛ yak nɛ i̱ tini, ɛnɔ, kɛ ji̱ Ethiopia nɛ i̱ ti 154. Ɛnɔnɔ, kɛ ji̱ Ethiopia rɛydiɛn nɛy 68 cikɛ li̱w, nɛy ti 74 ca kɛ lo̱k kɛ lony kua̱c kɛ gua̱th dan cikɛ wä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɛn tɛmɛ ci nɛy, nɛy ti cop kɛ 54 ca pua̱nykiɛn ca kɛ kuany. Alo ca kɛ jek wi̱i̱ thok yiëë rɛy li̱tkä kɛ jɛn gua̱dan ɛn kualɛ wä jek thi̱n wä cikɛ li̱w thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ni ɛ nyɔk, ca nɛy ti kɔ̱kiɛn ca kɛ nyɔk mi wa kuany. Nɛy ti cop kɛ 14 ti ci li̱w bä. Ɛnɔnɔ. So ala ni 54 kɛ ni ti ci li̱w tin ci kɛn kɛ jek ni da̱ŋ 14 wa ca kɛ jek kɛ lo lɛr ci ɣa̱r kɛ ca kɛ naŋ duel wal kä Zanzibar, jɛn gua̱dan ti kɛ thi̱n, nɔmɔ ɛ capital city of Abiɛn. Ɛnɔnɔ, ci mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛ pɛmɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Abiɛn province kɔn nɛn kɔn ɛ thok yiër gua̱a̱th mɛn gua̱a̱th thiekɛ kɛ Aden. Jɛn gua̱dan ɛ wee, wee nɔmɔ wee yak thi̱n. Ci mi ŋäc kɔn nɔ muaŋ la bɛrɛ lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. A wa̱a̱ rɛy nɛn tin kɔn tin ca jek kiɛ nɛy tin kɔn tin ci 68 cik li̱w rɛydiɛn kɛ nɛy 74 ti ci bath ti kuac gua̱thdan ci wä thi̱n ɛ kɛn nɛy da̱ŋ 12 kärɔ̱diɛn kɛn ca jek ɛ tëkɔni. Nɛy da̱ŋ 12 tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn tin kɔn in ca jek. Wa nɛy ti kɔ̱kiɛn wa kuac kɛ gua̱thdan cikɛ wä thi̱n. So mi nyuɔ̱n ɣöödi, ɛ nɛy 68 cikɛ li̱w, nɛy 74 kuac kɛ gua̱diɛn, nɛy 12 kärɔ̱diɛn kɛnɛ kɔn a ca kuany thok yiër. Ɛnɔ gua̱thdan ɛn ci bo̱o̱diɛn ɛnɔ cɛ yak thi̱n. Ala bo̱o̱t la yäk ɛ ko̱o̱n wänɛ mi ala muaŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ala muaŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱dan ɛn dɔ̱ŋ muaŋ la jälɛ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ la ya bɛɛl ɛ 1 meter kiɛ 2 meter nhial yɛn tɔ̱ni piny de piny ɛmi. So ɛn wɛnɛ mɔ la thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dɔ̱ŋ bia lɛ survive kɛ jɛ. Ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ la rɛy bo̱t kɛ kɛɛliw ɛ la bo̱tdan jäl kɛ na bɛ jɛ cu moc kɛ muaŋ mi di̱i̱t. Ɛn wɛnɛ mɔ ɛ bi riɛk ɛmɔ bɛ cu tuɔɔk kɛ thil gua̱th mi la na rɛy lɛ la bar kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɔɔd ɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛ kɛ jɔw ca ku la̱t gua̱a̱th ɛmɛ cal rɛw nɛnɛ. Wa more than 60,000 migrants arrive in Yemen kɛ 2024. Ɛnɔnɔ. Wa kɛ 2023 nɛy ti cop kɛ 97 kɛ nɛy ti kɔn dee cop 97,200 kɛ 2023. Wa kɛ jɔwdan ca ku lat kɛ ɣöö tämɛ ca security mi di̱i̱t kɛ ca lɛ la kuäth ga̱a̱ni nɛy ti kɔn tin la thuk yiɛr la kɛn ka gaŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ca kɛ la̱th lät wa jɛn mi jak migrant kɛ ɣöö bikɛ kuɛ̈ɛ̈ nɛy ti kɔn tin la bikɛ rɛy yiër kɛ ɣöö bikɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛ ɣöö ca ku jɛn ɣöö na li̱w kɛ lɔ̱ŋ. A ci kumɛ näk kɛ mɔ but yiër puɔ̱nydɛ näk kɛ na. Ɛnɔnɔ. So ɛn report liŋ kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Ethiopia. Nɛy ti 68 ti la African kä kɛ ji̱ Ethiopia cikɛ li̱w. Nɛy 12 kɛn ci tëk tɔ̱ni nɛy 74 kuac kɛ guäthin kɔn tin cikɛ wä thi̱n. Ɛnɔ kɛ wa bo̱o̱t ɛn kap na la vessel ɛn kap na wa kap nɛy ti cop kɛ 154 ti la ji̱ Ethiopian kɛn diaal. Ɛ riɛk ɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔɔd ɛ la̱a̱t cɛ ri mɛ ŋäc kɔnɛ. Mi ɛ kɔn wä kɔn kä wecɛ cual kɛ Libya. Inɔnɔ Libya kui̱cɛ mi tëë kɛ riɛk ti ŋuan ti la tuɔɔk thi̱n cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Inɔ riɛk ti la tuɔɔk thi̱n jɛ nɛnɛ. Jɛn the same riɛkdan tuɔɔk banɛ yɛ ti wä kɛn kɛ Djibouti. Libya tëë riɛk ɛlɔ̱ŋ ko̱o̱di mi ci na cik wee wä na bä the same muaŋ ɛn da̱a̱n ci ben la riey la ja yiäkä bä ben ëë tɔ̱ bɛ kɛ näk ɛnɔnɔ. La tëë thi̱n i̱ ca̱ŋ. Jɛn la lar kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci na ci kɛn dia̱a̱ wä baŋ ɛn te mi tëëk ɛ gaat nuäär ci wä. Like mi ŋa̱c ɛ tëëk ɛ report mi ca lat ɛnɔ pan kiɛ pan kä jɛ ɛn ɣöö tëëk ɛ gaat nuäär ti jiɛn wä kɛn kä Libya ŋäc kɔn ɛ gaat nuäär mi ci wä kä Libya iɔ. Lakin a kulɛ wi̱i̱ a yɔt kɛn ɣöö cuc kɛn kä ji̱n ɔ jiɛn rɛy family kä mi cuc. Dɔ̱ŋ bi kulɛ wä te wä cä wä gua̱a̱th mi cuɔ̱c cɛ thi̱n. Kä ti ti kɛ rik ti ji̱l ɛlɔ̱ŋ duŋ mi la na cär dhɔran cɛ jiɛk. Dee raan dɛr pur kɛ kak, dee raan ti kɔkiɛn dɛr kɛ la̱t kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi tëk di bi ɣä bath. Ɛnɔnɔ la becɛ loŋ ɛ ciaŋ mi bec bec ɛnɔ. So ɛ jɛn da̱a̱n ci ɣöö dee lar nɛmɛ kɛ kui̱ bo̱t kɛ mi naan ci yak kɛn ɛ 68 cɛ kɛ näk. Ɛnɛ kɛ kɛn bo̱t ni̱n kɔn tin wä kä Europe. Ɛnɔ jɔwä mɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ kɔn kɛɛl ɛn banɛ nyɔk ɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö bi kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. But mɛn tɔ̱ la correction gua̱a̱ dee thop. La bo̱o̱dɛ yäkɛn ɛ ci wänɛ jɛn kä Europe wä kɛn kä Arab country kɛ rɛy yiëë dɔ̱ŋ dee kɛn kulɛ wä ŋuɔk kä Europe kɛ kui̱cɛ mi. Kɛ wä jɛn mi jɛn guic ɛ wi̱i̱ kä Turkey ci dee mal jek kiɛ wi̱i̱ kä Greek kiɛ wi̱i̱ kä Italy kiɛ Spain. So tɔ̱tɔ̱ cakɛ mal a jekɛ the only way dɔ̱ŋ bi lɛl bi jiɛn bä kä Yemen bi ŋuɔk kä Saudi Arabia bä kä Oman. And then dɔ̱ŋ dee ŋuɔk kä Iran kiɛ Pakistan kiɛ dee kä Iraq kɛn guic diaal dɔ̱ŋ dee rɔ jal thi̱n. But kɛ ɣöö ci duɔ̱p Libya cɛ jiäk ɛn tɛmɛ ji̱ Ethiopia wä kɛn nɛ kɛ Djibouti bi wä kɔt kɛ rɛy yiër bi wä wi̱n mi. Duundɛ ɣöö jɛn ci riɛk cɛ kulɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi cia liŋ ɣɔnɛ. The same thing bä mi ci kɛn wi̱n mi la kɛn wi̱i̱ a jiɛn bi kɛn wä bi kɛn kulɛ wä ŋok kɛ rɛy yiër kɔ̱kiɛn. Nɔ ti tɔ̱ ɛ kɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn li̱w na kam wi̱i̱ni kiɛ kam dho̱ri. Kä continent ti go̱o̱l kɛ go̱o̱r kɔ dɔ̱ŋ dee raan dee dɔ̱ŋ dee te ka kuak dee te dee lɛ jak jak bä wä gua. So ɛ jɛ riɛk dan ci wä dee lar ni mɛnɛ ni ban jek mɛnɛ din bia te mal.